Nüma nixĩ i tamaã inafa. Rü nümagü, ñuxre chaueneẽgü, ñacüna, chamücügü, ñaã ngẽma nüxü̃ tangẽxmagü, ñacüna, ñaã ira studio acüwa, ñacüna, JRwa. Rü pexü̃cüna, rü charümoxẽ ta, ñacüna, ñu̱xũchi namaã ta, ñaã chaueneẽgü, ñacüna. Rü pexü̃ ta tanaagradecegü rü taãẽãcü nangẽxmagü, ñacüna, taãẽãcü chanarecebe rü ngẽmaãcü. Ngẽma wüxi Cuma, ñacüna, rü ngẽxguma taãẽgü, ñacüna, Tupana ixcüna. Rü taãẽãcü chicüna pexü̃ charümoxẽ, ñacüna, rü pemaã ta nüxü̃ chixu chiga, ñacüna, chanaapresenta ira rü wacüna. Nua ta pedaucüna norü musicagü ta ta, ñacüna, rü moxẽchicüna ñuxre ta, rü daunügü, rü ñacüna, napresentagü ta ta, ñacüna. Rü ngẽxgumarücüna chauéga Prince Tevin nixĩ rü ñaã momentuwa chapresentacüna. Rü chaagradece ñaã chorü amigo Jackson, ñu̱xũchi Tessio. Namaã nüxü̃ chanaxũãcüna, ngẽmaãcüna moxẽgü, pexü̃ charümoxẽ, chanaagradececüna ñaã primeira oportunidade choxna naxãxü̃cüna. Rü moxẽchi. Ngẽmacüna rü taxĩxü̃ norü ideiacüna rü mexẽchi, ñacüna, ñaã chaueneẽcüna nuxũ, ñacüna, rü wena manügü pexü̃ nixu, ñacüna, ma wüxi mexü̃ nixĩ, ñacüna, ñu̱xma ta tanaapresentacü, ñacüna, ñaã taeneẽ ta nuxũ, ñacüna, naparticipaxü̃ ta nuã, ñacüna, naxü̃tawa ta ñaã chaueneẽcüna nangẽxma. Rü ngẽmaãcüna chamücügü rü yexeraãcü Tupana tifagü ta nangẽxma ta ngẽxmagüxü̃wa, ñacüna, ñaãcü tanaapresenta nüxü̃ ta ta nüxü̃ nixũãchicüna, ñu̱xma nagu narüxĩnüxü̃ naxũ, ñacüna, ñaã studio acüwa ta nadaaweneẽ, ñacüna, naparticipa ta, ñacüna. Moxẽgü na pa chaueneẽgü ñuxre, da chaueneẽxü̃ta changẽxma rü, nüma rü nuã nangẽxma, da ĩpatawa, nüma rü taãẽãcü toxna nayauxü̃cüna. Poraãcü naxü̃tawa tangẽxmagü rü, da taãẽãchi ñuxre naxü̃tawa changẽxma, chaueneẽgü rü, poraãcü ta taãẽãcü da chaueneẽma, ñuxre naxü̃tawa tangẽxmagü rü, da taãẽãcü guxü̃guma na taãẽãcü nixĩ. Tüxü̃ ngẽma nixĩ. Moxẽgüchicüna. Marücüna tüxü̃ narümoxẽcüna chaueneẽgü rü yexeraãcü ta taãẽgü, ñacüna, Tessiucüna, chanaapresenta ngẽxguma rü ta ñaã chaueneẽ, ñacüna, Prince Tevin, ñacüna, chapresenta ta nuã, ñu̱xma studio acüwa, ñacüna, wüxi música ta nuã, rü moxẽgüchicüna chamücügü rü pexna ga rü, ñacüna, até toi videowa rü toi musicagügu, ñacüna, Tupana pemafa.